Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Jenki mit Let's Play Fallout 4 Together uff Pälzisch und Hochdeutsch. Und mir machen weiter. Ja. Zusammen wieder mit der RaiTschu. Und mir machen grad weiter, wo mir uffgehört hän. Und zwar hän mir de Siedler Wasser gebrocht, Bette hän mir ne gebrocht, mir hän ne Wasser gebrocht. Und ja, beim Esse sin mir jetzt Tricks. Ah, ich hab gedacht Tricks. Tricks? Soll ich. Hey, warte da. Ah, warte. Komm schon. Komm schon. Freundlich. Tricks. Hey Junge, hast du irgendwelche Tricks drauf? Wuff. Okay. Oh. Hey. Goldig. Ich mag Schäferhunde sowieso total gern. Ja. Falls ihr's gehört habt im Hintergrund, der Kater hat grad ach geniest. Der mag wohl der Dogmeat net so gern. Ja, wie gesagt, mir hän ihne in der letschte Episode versucht, Esse zu bringen, aber irgendwie hat das net so gut geklappt. Deswegen lossen mir das jetzt erstmol sei. Und mir hän uns entschieden, mir machen weiter in der Hauptquest und hüpfen hier fröhlich die Stroß entlang. Gummibären hüpfen hier und dort und überall. Und wollen noch Diamond City hüpfe, oder? Diamond City? Diamond City. Dann wär ich glatt dafür, auf der Karte erstmal. Meh, meh, meh. Diamond City, wo haben wir's dann? Ah, das ist, glaub ich, noch. Irgendwo am Arsch da unten, ja. Oh. Oder? Ist das? Nee. Nee. Polymerlabore, Diamond City. Museum der Freiheit. Das müsste doch hier irgendwo sein, oder? Ich hab Diamond City relativ zentral im Kopf. Da ist es doch, oder? Ja. Diamond City. Okay, mir müssen sowieso noch zu irgendwelche Siedler oder was, aber das ist ach so Sidequest wieder, die uns der Minuteman Hansel übertrage hat. Da gucken mir mol, wo uns der Weg jetzt hieführt. Noch der letschte Sims-Minecraft-Episode sollten mir jetzt mol endlich wieder. Ja, die super spannend war und ich hoff, ihr habt euch währenddessen net die Kuggel gewe oder euch en wacklische Stuhl gesucht oder irgendwas. Wir gehen jetzt mol die Stroß entlang und wollen hier bissel Action wieder hawe. Und wir suchen Ärger, oder? Wir suchen eindeutig Ärger grad. Hm, weiß nicht. Dann kannst du spielen. Sie ist sich net sicher, ich such Ärger. Ja gut, Ärger bedeutet das Ghule? Immer. Doch. Dagegen. Immer wenn irgendwas mit Gebastel und so weiter war, do hab ich so Wut in mir, do brauch ich die Konfrontation. Und du bleibsch einfach stehe. Ja, da hat was gezuckt. Ach so, ja, passiert. Da ist auch noch der kaputte Bramir hießen die, glaube ich, die. Brahmin. Brahmin, ja, irgendwas. Moment, Moment, hier. Nee, is schon gefleddert. Ah ja, doch, Brahmin, okay, ja. Okay, du hasch eindeutig die bessere Erfahrung und die bessere Erinnerung bei dem Zeug. Ich bin do net so genau mehr in der Materie drin, muss ich sage. Es ist, wie gesagt, schon seit 2015, dass ich das mal gespielt hab. Aber wenn man so allmählich sich wieder reifindt, dann geht es wieder. Ich glaab, das Haus hawe mer auch schon gefleddert. Uff dem Weg. Ja, ja. Insta-Püree. Ja, geil. Ich nicht. Nee, glaube ich definitiv nicht. Okay, das hämmer dann net gefleddert. Okay, ist ja gut, ist ja gut. Ah, bist deswegen im Hund verschrocke. Ajo. Das ist übrigens das enzigste Wort auf Pälzisch, was er kann. Ja. Der hätt jetzt kommen müsse, ah jo. Da ist das Museum. Todeskralle? Gut möglich, ja. Aber ich hab mer schon sei Steak rausgeschnitten. Ja, ja, schon klar. Ich brauch hier irgende Trophäe. Dann ess ich's blutig. Arbeitshaus. Oh. Huch. Oh. Oh oh. Wenn da Ghule drin sind. Ich zahl dir die Reinigung vom Stuhl. Ich hasse Ghule. Das sieht aber net aus, als wär hier ghulisch was unnerwegs. Good jobs. Safe jobs. Use your head. Nö. Ja, bei dem speziellen Charakter, den wir uns da erstellt haben. Kann man noch irgendwas lesen? Nö. Ja, ich glaab, so bissel Basic-Lese is noch drin bei dem. Oh, da geht's ja weiter. Wird auf einmal so dunkel. Ah, so dunkel. Ja, bist in etwa so gut wie ich, was Orientierung ageht, oder was? Das geht eigentlich. Ich. Glaub, nur wenn ich gegen 'ne Wand laufe und es ist dunkel und ich nix mehr sehe, dann ist es bissel schwierig, weil bin ich verwirrt. Ja, ihr habt jo schon öfters mal gesehe, dass ich net grad so der wirklich gute Mensch bin, was Orientierungssinn ageht. Also, bah, nee. Is mir zuwider sowas. Oh. Wie ramontisch. Süß. Vielleicht benutz ich das als Thumbnail oder so. Können wir den nicht? Ja. Oh, das war jetzt aber billig. Das war wirklich billig. Cool. Passt. Zumindescht e bissel was hämmer noch fleddern könne. Ja. Verbranntes Buch. Ja gut, brauchen wir jetzt nicht unbedingt. Lese kann der ja sowieso kaum, hämmer auch schon festgestellt. Das ist ein A. Okay, ich glaab, do is nix mehr zu hole. Sagst du? Tot. Okay, da is nix mehr zu hole. Ja, das Spiel will dir damit aach sage, hier is nichts mehr zu hole, also raus ins Commonwealth. Ach, ist ja gruselig. Was is gruselig? Dein Englisch. Ach so, ja. I speak very good English, I think. Ja, bitte, sing. Ja, ich knoff, ich knoff. Komm, mach die Titanic. Na los. Was mach ich? Die Titanic. Die Titanic? Ja, sing. Ach so, oh. Au. Du hast ein tolles Englisch, ich habe meine hundsmiserablen Witze. Ja, allerdings. Man nennt dich auch die Ellie des Real Life. The Last of Us gsehe, gspielt? Nein. Oh oh. Unbedingt mein Let's Play zu The Last of Us gucke. Weil Gleich noch Werbung. Klasse. Ja, natürlich. Hab ich das nicht wieder toll hingebogen? Aber natürlich. Ja, das war vor allem Absicht. Ja, die Ellie in The Last of Us, die macht ja aach so grottenschlechte Witze, die sie aus dem furchtbare Buch vorliest. Die könnten dir hervorragend gfalle, glaub ich. Soll das bedeuten, ich habe einen hundsmiserablen Humor? Na, gar net. Das halt ich jetzt nämlich auch für ein Gerücht. Ja. Ich mag's nicht, wenn's nass und dunkel ist. Im Spiel ist mir das absolut egal, aber draußen brauch ich's nicht, nass und dunkel. Ich mag das weder Real Life. Ich seh da nämlich überall Ghule. Aach Real Life? Das sowieso. Nur, dass du Real Life glücklicherweise kei Pistol in der Hand hoscht. Glücklicherweise? Glaub ich. Wilder Mischling. Bin ich nah genug dran? Schade. Ja, wo ist er dann? Da ist er. Ach du liebe Zeit. Ist denn das Raider, oder? Das is ein toter Raider. Ja, gut, haben wir alles. Ups, halt. Ja, ich drück oft aach mol auf die Kreistaste, dann passiert mir aach so n Quatsch immer wieder. Oh. Was war jetzt mit Leuchtvisier? Ja, das kann man, glaube ich, umbauen. So. Okay. Oh, die hasse ich wie die Pescht, diese scheiß Radskorpione. Ganz ehrlich, die finde ich weniger nervig als die Ghule. Echt? Ich hasse diese Radskorpione. Die sind schwer, ja, aber sie erschrecken mich nicht gnadenlos. Oh nee, ich hab die ghasst wie die Pescht. Jedes Mal, wenn ich do irgendwo drauße war, oh, Leguanbissen. Nam, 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 nam. Jedes Mal, wenn ich do drauße war, irgendwas mal erkunde wollt, is irgend so ein Scheißvieh dann rauskommen und hat mich verfolgt und ich hab's ums Verrecke net klar kriegt, beziehungsweise Nur sehr, sehr schwer. Und was ist do drin? Stimpak und aufbereitetes Wasser. Karotte! Jetzt haben wir doch unser Nahrung für hier Gammelhausen. Södela. Geht's jetzt hier? Was macht se jetzt? Jetzt rennt se durch den Wald. Okay, Murloc-Modus ausgepackt. Okay, kaum is er im Postapokalypse draußen in de Wastelands, wird se zum Murloc. Do kennt se nix. Ist doch bestimmt irgendwas, aber du musst mich auch warnen, wenn du irgendwas hörst. Ich seh's ja nicht. Ich hör's ja nicht. Ja, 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 schon klar. Noch hör ich gar nix, also. Ach, die Mission da unten kenn ich, glaub ich. Ja. Nee, nee, da gehen wir mal noch nicht hin. Wieso, hat's was mit Ghule zu tun? Nee, aber ich bin da häufiger gestorben dabei als bei der scheiß Todeskralle. Du bist wahrscheinlich so traumatisiert, schnell speichern. Du bist wahrscheinlich so traumatisiert, schnell speichern. Du bist wahrscheinlich so traumatisiert, dass du noch net mal Haarspülmittel von Ghoul nemme kannst, oder? Ah! Ja, das ist sehr gut, wenn man sich mit solche Geräusche dann den Kopf wäscht. Das macht sehr viel Spaß. Nö, ich nehm einfach eine andere Marke. Nachlade wäre nicht schlecht. Nachladen? Nein. Guck. Macht's automatisch. Ja, mir hän's jo. Mir hän's jo. Ja, die eine Kugel macht den Kohl jetzt nicht fett. Doch. Das ist vielleicht die Kugel. Das ist vielleicht die Kugel, die dir später 's Lewe rett. Du meinst die, die man sich dann selber geben möchte. Genau. Mal wieder Ghoul auf einen zuchargen und man sich denkt, ha. Das denkst du dir? Ich denk einfach nur. Oh, do is er schon. Do is er, der Ghoulie. Darf ich? Ja. Boah, geil. Du darfst mal wieder. Ach, Ghule mag ich eigentlich. Ich hab nix gegen die. Ja, die sind schon n bissel nervisch, aber die sind Kanonefutter. Ja, ich krieg halt immer so'n wirklich Schreikrampf. Muss näher dran. Ja, passt schon. Komm her. Wenn sie so auf einen zurennen, da krieg ich halt immer so ein bisschen die Krise. Denk dran, nicht Fiffi treffen. Ghoulie McWiderling. Boah. Ja, alla, geht doch. Ja. Aber jetzt kommen noch mehr, glaub ich. Ich glaub, das ist die Gegend hier, wo sacken viel auf emol kommen, die mich dann überrascht haben. Ich glaub, mich noch dodra erinnern zu können. Ich war dann nämlich hier, hab hier angefangen rumzuplündern und da haben mich dann zwei aus dem Hinterhalt irgendwie attackiert. Ja gut, aus dem Hinterhalt ist eh immer mies. Da ist noch einer. Hey, du Schimmelbacke. Dich krieg ich. Komm, dir geb ich. Das war jetzt eigentlich wirklich ein Michael Bay. Das war jetzt. Er lebt noch. Achtung, das sind noch zwei. Ja, der schwarze Ritter, ich seh ihn. Oh, ab, hopp, hopp, hopp. Hör auf! Weißt du jetzt, warum ich Ghule hasse wie die Pest? Au. Inselbegabung greift. Wuhu. Hör auf. Ja. Alter, kannst du mal. Hey, die sterben nicht. Die sterben einfach nicht. Jetzt Bullet Time. Kannst du mal bitte den Gefalle tun und verrecke, du Scheißtyp? Okay. Okay, jetzt reicht's. Du rotziger Kotzkopf. Wah. Ah, Entschuldigung. Okay, Babyrassel. Okay, alles klar. Ah, hier, Ghoul bei Michael Bay, ne? Das ist ein neuer Film dann. Ghule von Michael Bay. Vor allem, ich schieß auf den Typ und im Hintergrund explodiert einfach ein Ölfass. Saugut. Wenn das nicht absolut, ja, was ist denn da unter mir? Egal. Wenn das nicht absolut theatralisch war. Frachtbestimmung, bla bla bla. Ich glaube, das sieht nicht so spannend aus. Weil manchmal steht da halt echt der kranke Scheiß. Ist jetzt uninteressant. Ich hätte, ah, es war nur der Hund. Nee, manchmal kann's halt auch wirklich sein, dass man irgendwas do öffne oder freischalte kann oder irgendwas in der Art. Safe. Vorher nehme ich noch das Zeug. Jetzt. Ha, tot. Quick Save. So. Ba, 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 ba. So, hopp. Okay. Hier sind auch jede Menge Ghule, das weiß ich auch noch. Da ist, ja, gleich da ist schon einer. Hallo, du Schimmelkopp. Wie geht's uns dann heute, ha? Ja, Torso sieht e bissel gebrechlich aus. Du helf ich dann hoch. Komm, blutiger Tod, blutiger Tod. Verreck doch in der Hölle, du Scheißghoul. Ah, Dogmeat übernimmt schon. Okay, Erkennungsmarken. Das war mal jemand. Gleich der nächste, da ist auch noch einer. Hallo. Oh, reizend. Ih, da ist noch mehrere. Komm. Na, der andere steht wahrscheinlich gleich auf, oder? Jo. Ach. Ja, komm. Ich glaub nur mal sicher. Ah, den hat's jetzt aber zerfetzt. Sehr schön. Es ist immer gut, wenn man die schon im Vorfeld abmurkse kann. Ja, absolut. Wobei, diese Aufspringgegner, da bin ich bei Bioshock immer mega zusammengezuckt. So, uah. Boah, ich hasse es. Ich bin einfach kein Fan von Gegnern, die am Bode liegen, die man ausschalte kann. Und die dann. Oh, danke für die Zigarette, Kumpel. Und danke für die Schachtel Zigaretten, Kumpel. Ja, ich bin jetzt. Oh, ne Dose, toll. Ja, ich bin jetzt so der Fan von Kreaturen, die am Bode liegen und die man mit einem einfachen Präventivschuss niedermachen kann, die dann uffspringen und dir's Leben versauen. Ja, Dogmeat hat was gefunden. Wo ist er dann? Wo ist er dann? Weiter, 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 weiter. Ah, da ist er. Ah, wo ist er dann, der dumme Hund? Ha? Wo ist er dann? Ah? Na, was gibt's denn Schönes? Ölfass, schieß mal drauf. Ja, genau. Das war jetzt net so clever, Junge. Ach Gott. Awwer lieb guckt er. Da is noch en Ghoul, den hast du, glaub ich, noch net geplündert. Ja. Un e Zahnbürste, sehr hygienischer Ghoul, wie ich find. Ah, is hier noch was? Do könnt ich hochgehe. Do gibt's jo bestimmt irgend en Quatsch widder. Aha, cool. Un das neue Haarwaschmittel. Keine Schleichwerbung. Abgenutztes Klemmbrett, komm, wer braucht's net? Die Nuka-Cola-Flasche, immer wichtig. Tischventilator hammer schon ener. Was gibt's hier Schönes? Oh, e Band könnt mer hier noch abspiele. Ach komm. Es ist schon halb. Sie verspätet sich. Nein, da stimmt was nicht. Da kommt jemand. Sehen Sie? Fünf Personen. Das ist eine Falle. Verdammt, sie haben uns umzingelt. Was tun wir jetzt? Oh, schön, das heißt, wir haben jetzt das Licht angemacht. Wunderbar, ganz bezaubernd. Un der Typ hier, der losst grad Admiral Ackbar los. Das is e Falle. In em Holoband, was mer hier anhört. Wahrscheinlich, Aha, is das net schick? Jetzt hammer immer en Lightspot hier. Das is doch toll. Wahrscheinlich lockt der Scheiß jetzt Ghule an. Is mir doch egal. Do is hier Ghuli drin. Ghuli, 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 Ghuli. Ja komm, ja komm, wer is der Widerling? Wer is der versiffte Widerling? Da vorne. Hä? Kronkorkenvorrat, danke. Wunderbar. Schlafsack. Oh, nee, sorry, das wollt ich net. Das Gebiet. Kistchen. Da war doch noch eine Kiste. Guck. Ja? Ja, weiter. Geradeaus. Ach, hier. Ding. Klingelkorn einsammeln. Kann man auch anpflanzen. Super. Gut. Da ist noch einer. Ja, prima. Ah, ich seh en. Komm her, du Scheißtyp. Oh, das is en Boss. Hoppla. Das is en Boss. Da hat er Waffe. Geh doch einfach Och, da geh ich lieber weg. Lasermuskete. Och, da geh ich lieber weg. Ich glaub, also, hammer für die Lasermuskete überhaupt noch irgendwas? Ja, ich glaube, wir haben noch wieder welche bekommen. Bip, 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 bip. R2. Inventar. Nee, oder L2, so rum. Jo. Inventar, bap, bap, bap. Wo hammer se dann? Lasermuskete, da hammer se doch. Jo. Die pack ich jetzt noch. Du hast, glaub ich, 50 Stück. Also 50 Zellen, ne? Sortieren, Skill-Tabelle, na, wo kann ich's unter Favorit? R1. R1, ja. Und setze noch aber, ja. Okay. Dann würde ich es auch, genau, aktivieren. Nein, Dogmeat. Ja, grad geht's ja, Dogmeat. Na, wo bist du dann? Da ist er doch. Ja, du Bullet Time. Kotze-Typ. Uah, sieht ja ranzig aus. Wahrscheinlich auch mit so einem. Okay, zwo Treffer, das ist doch ganz nett, oder? Ja, zieht auch schon. Und er kommt immer näher. Okay. Komm, blutiger Tod, blutiger Tod. Okay, dich krieg ich. Na? Du hast keine, nicht mehr genügend Ausdauer. Musst jetzt mal so ein bissel draufhalten. Okay. Scheiße, wieder nix parat. Achtung, so langsam. Ja. Ich petz mal noch was rein. Ist hier so ein zweiter Hund oder was? Ja. Oh, Dreck. Mist, nachlade. Aber du hast wieder genügend Ausdauerpunkte für. Ja. Komm, dir geb ich. Okay, wieder zwee Treffer. Nachlade. Okay. Komm. Jetzt aber. Noch einmal so draufgehalten, dann müsste eigentlich. Liegt der jetzt irgendwo? Ah, der Sack geht in Deckung. Net mit mir. Ist er jetzt hier? Ich glaub, der ist kaputt, oder? Jawohl. Ja, ist kaputt. Jetzt fehlt nur noch der Hund. Wo ist der jetzt wieder fort? Egal. Dreh dich mal ein bisschen, du siehst es ja, böse Gegner. Hier ist nix. Nee, der scheint wieder abgehauen zu sein. Okay, dann fledder ich mal den Gene. Vielleicht ist es ja mit Glück, dass der Hund doch auf unserer Seite war. Impro-Pistole nemm ich mal. Oh, der sieht richtig noch Redneck aus hier, der Typ, oder? Das ist richtig Klischee-Redneck, ne? Typen wie dich können mir hier nicht besonders gut leiden. Gut, aber Flanellhemd und, ich Jeans. Ich würde das mit dem fremden Hund sogar wirklich unter Glück verbuchen. Ja, möglicherweise. Und dann ist er wohl doch den angegangen. Ist ja geil. Okay. Ja, gucken wir doch mal, wo er gelebt hat, hier, der Gene. Ah, nee, das hat man schon. Genau, das hat man schon. Da war's grad innen drin. Da Hinten ist der dann irgendwie rumgedümpelt. Naja, hat wohl net so schön gelebt, wenn ich mir das so anguck. Okay, wo sinn ma dann eigentlich jetzt so von der, rein von der Karte mal her gesehen? Kein Plan. Oh, bisschen vom Weg abgekommen. Ach, das macht nix. Wir können aber hier zu der Bedford-Station gehen, oder? Da waren wir doch grad. Das war doch die. Ist es das hier? Ja, das war. Ach ja, okay, okay. Ja, wo gehen wir dann hier? Wir wollten eigentlich nach Diamond City. Diamond City. Ja, da müssen wir dann wieder hier rum. Ah, ich glaub, Diamond City ist halt ein relativ weiter Weg. Ja, auf jeden Fall. Uns begegnet schon jeder Menge Scheiß dort noch Diamond City, denk ich. Ja. Das sieht absolut sicher aus. Und hopp, ja, okay. Wird bestimmt keine Ghule geben. Hab ich doch gar net mal so beschisse gelöst, muss ich sagen. Also, Nö. dafür, dass ich sonst net so der Schütze bin. Ja, Bullet Time hilft einem doch schon. Auf jeden Fall. Bisschen. Ich wusst beim erschten Mal gar net, dass es sowas gibt. Oh, da, ich glaub, da waren. Sind das Supermutanten? Ja, geh auf keinen Fall in das Gebäude. Ja, ich glaub, das sind nämlich Supermutanten hier auf dem Gebiet. Weiß, nee, Supermutanten waren's jetzt nicht, es war irgendwas Läppisches, aber in dem Gebäude war, glaube ich, irgendeine Falle. Okay. Bei Supermutanten bin ich in großer Zahl auch ein bissel skeptisch. Die sind zwar noch machbar. Ja, Supermutanten waren's keine, das war irgendwas Läppisches. Wir sind im Anfängerbereich, da sind keine Supermutanten. Ja, man weiß ja als nie. Vor allem, wenn ich irgendwo in der Prärie rumwurschtel, Open World und so, ne? Ach ja. Uah! Uah! Pfui Deiwel, was bist dann du für einer? Murloc. Dein Arm wurde verkrüppelt. Passend. Nein! Lass mich in Friede, du Kotzevieh. Ich will dir doch gar nichts. Hast ein Stimpack und dann haust du nochmal drauf. Oh, oh, oh. Das war jetzt aber die letzte Ladung, ne? Ja, ich weiß. Hilfe! Kummen sie dir nach? Ah ja, die kummen dir nach. Soll ich? Die kommen immer nach, die Viecher. Ja, mach du mal. Ist das jetzt ernsthaft die... Weichpanzer-Mirelurk. Mirelurk. Nochlade immer. Dam, dadam, dadadadam, dam, dadam, dadam. Boah, das sind zwei! Tot. Hä? Oh. Okay, wir sind 's erste Mal gestorbe. Und jetzt hab ich wieder das Zepter die Hand gedrückt kriegt. Alles klar. Ja gut, das war jetzt aber auch ein bisschen doof. Das waren die Viecher, wo ich da häufiger gestorben bin als die. Ja, die scheinen... Todeskralle. Die scheinen mir auch verdammt stark zu sein, die Viecher jetzt. Wieder afangen. Stark ist relativ. Na, also, für die Level haben halt eine Panzerung, das ist e bissel fies. Für Level 4 ist das heftig. Zumindest mit unserer luschigen Kanone da. Also, ja. Richtig. Wollte grad sagen, das Ding is ja eigentlich eher Spielzeug. Das is so, Supermutanten wischen sich dodemit de Bobbes. Ja, ja, klar. Supermutante wischen sich dodemit de Bobbes ab. Das will ich aber sehen. Oh, Kanone, gutes Klopapier. Supermutant mögen. Hoppla, zweites Loch bekommen. Das sind ja alle grad die... Wieder in dieselbe Richtung, ne? Ja klar, natürlich. Das sind ja alle grade die Cleversten, die Supermutanten. Ich freue mich schon, wenn mer denne hier begegnen. Ich gehe hier einfach nur den Weg entlang, ne? Und Diamond City muss ich da hier, ja. Das heeßt, ich sollte der Straße bis hierher folge und dann hier entlang. Das ist, glaube ich, sogar diese Bahngleise, wo wir grad lang... Genau, das hatt ich vor, dass ich hier dem Weg folg. Und was uns hier über den Weg läuft, das läuft uns halt hier über den Weg. Rennen. Dumm, di dumm, di dumm. Ich folge nur den Gleisen. Dumm, di dumm, di dumm. Da jetzt links waren sie, glaub ich. Insofern lauf. Ja. Geht. Ihr könnt mir nix. Haut ab. So. Gut, das einzige Problem, das wir jetzt halt haben mit Diamond City, ich glaube, das ist so ein bisschen über unserem Level. Ja, kriege mer irgendwie hie. Mir hänn doch hier der Glücksidiot, der Inselbegabungstrottel. Der kriegt das schon gebacke. Okay. Hab ich schon schnell gespeichert? Jetzt. Wir speichern hier ja nie. Das halt ich für einen Mythos. Okay, hier komm ich a net rein. Was meenscht du? Speichern ist was für Anfänger. Ja, richtig, das ist was für Babys. Ja. Richtige Kerle, die machen das in einem Rutsch durch. Ajo. Und die gewinnen natürlich auch jeden Kampf. Waffe, Munition. Jo. Ja, endlich wieder Munition. Ja. Was hänn mir dann hier noch Schönes drin? RadAway und Bleistift. Den kann man immer gebrauche. Oh, das ist ein Terminal. Entsperren. Verbessertes. Das schaff ich nicht zu hacken. Ah, wir müssen noch Hacken leveln. Ups. Denn ich bin ein Idiot. Achtung, da ist ein... Hund. Hi. Ich gleich eine reigezwiwwelt. So, dann. Ach komm. Nimm das! Okay, dann hat's zerfetzt. Den ach. Ich glaab, do war awwer noch en dritter. Jo. Awwer erschtmol hol ich mol mei Fleesch. Ja, erschtmol Steak, ne? Ja, die Fleischernte fällt gut aus heut. Ah, die hänn sich e Red-Hirschkuh reigezwiwwelt. Okay, alles klar, erschtmol nochlade. Der dritte war wahrscheinlich so feig un hat gsehe, was mit seine Kamerade passiert, un hat sich gedacht, nee, do geh ich liewer fort. Oder es war Dogmeat. Ja, genau. Ups. Boing. Sin mer immer noch richtig? Grad nochmol gucke. Ja, ja. Ja, super. Einfach nur die Gleise hinnerher. Bis mer an e andere große Kreuzung akumme. Okay, jetzt erschtmol e bissel laufe. Nimmi renne. Achtung. Oh. Was? Ja. Oh, un hier is noch... Hoppala! Oh, das is ganz miese Ghule. Der lag dort irgendwo im Gstrüpp rum. Ja, groß, aber trotzdem allein schon wegen der Strahlung großzügig jetzt das Gelände umgehen. Mach ich ja. Versuch ich ja irgendwie. Okay. Ja, is ja gut. Okay, da sind so Fässer geladen. Ja, so wie das heutzutag auch schon passiert bei mancher Atommüll-Transporter. Bla. Ich mag gar net wisse, was da alles passiert, ne? Was da schiefgehe kann bei so 'nem Scheiß und schiefgeht. Ja, wo sind jetzt die Gleisen? Die sind hier verschwunden anscheinend. Gucke mer nochmal rei. Ah, Tatsache. Immer der Stroß entlang. Ja. Ja, okay. Ja, eigentlich immer nur geradaus. Das is 'n Weg, der sagt mir zu. Aber schnell speichern. Da sind sie doch wieder, die Gleise. Ah, sehr schön. Da ist auch 'ne Eisenbahnbrücke. Der Ausblick ist aber auch recht cool, muss ich sagen. Das hier sieht aus, als wäre dann Aufgang auch auf die Hochstraße, Autobahn, Highway. Ja. Wie auch immer. Doppeldecker-Highway sogar. Das sieht cool aus. Nee, genau deswege haben wir zum Beispiel auch e Facecam mit dabei, damit man sowas ach total eifange kann. Ja. Mir gefällt sowas auch sehr gut. Ah, Graygarden. Okay, ja. Ich glaube, das kenne ich. Da war ich nämlich schon. Das sind überall die, genau, das sind überall diese Codsworther. Mister Handys. Ja, genau, Mister Handys. Ja, du kennst dich wirklich doch besser aus. Ich hab's zwar mol agezockt, aber ja, is halt etwas her. Begonnen, Feuerunterstützung. Höre Militärfrequenz AF95 an. Jo. Aber ihr liebe Leit, ich tät sage, das mache mer in de nächste Episod. Un wir sehn uns dann ach in deren nächste Episod zu Let's Play Fallout 4 Together. Uff Pälzisch und Hochdeutsch. Zusamme mit der RaiTschu. Nicht so begeistert. Ja, so begeistert, wie du immer bist. Ja, ja, sehen, wir hänn Spaß, ne? Sie wird auch überhaupt nicht gezwungen, das Ganze mitzumachen oder so. Hey. Also dann, ihr liebe Leit, machen's gut, bis zum nächschten Mal, wo mer dann Richtung Diamond City gehen, nachdem mer diese Militärfrequenz abgehört hänn. Bis dahin, euer Jenki.